Amuno ke mu nkambi ya Mushindamo. Nanchi aino ke mpunzha mwapita mukwakwa wafuma ku Chingola kuya ku Solwezi. Kabiji muno mukwakwa muji mapunzha ayukanyikwa bingi nobe ino mpunzha ya St. Dorothy apo paikela maofeshi a ino nkambi ya Mushindamo. Mu luno lwendo lwa kupempula ino nkambi ya Mushindamo twaya na kushinkwa ku kisela kya Kibuye Makalakala, akyo kikala ku jilapa ja bamfumu ba Mulonga, ba Balamba, ba muno mu nkambi ya Mushindamo. Auno mukoka wa bamfumu ba Mulonga ke mukoka wa Bena Nge abo baja nyama ibishi amba ya kuteka ipwa lwilu, abo basa kwitumwesha mwaila kisho kyabo lelo. Akuno nako kwa Mulonga, pa juba ja pa Kibelushi mulungu wapwa, bantu bakwentekele ne kutendeka kushonkena kuya na kuba'mba bakakonshe kusekelela kisela kyabo kya Kibuye Makalakala. Byo twakelejile ku miyombo, twataine kuba'mba ina mfumu watenta makala mu kasamvu kanji, mu kabanza kanji, apa ne katomeno kanji, saka atula ku lukuma na kupembelela kuba'mba mwananji eye na kusomona ne kupesha akajo. Ku lubaji lukwabo kwajinga ne kina kya kumwesha kuba'mba kisho kyetu Balamba ne Bakaonde mwane kechi kubula kutwa ne, kana tumunyimo, kana bunga, byonse bino twafwainwa kutwa. Nanchi byo kyafikile kimye kya kuba'mba kisela ke kifike pepi na kutendeka, mwane kwayujile tu fitu bantu bakulumpe ne banyike, bakwabo saka baikala, bakwabo saka baimana kuba'mba bemwene byamwekanyikilenga pa joja juba. Kabiji nanchi patanshi kwajinga maja a nyimbo yapusanapusana kutendekelapo na nyimbo ya bijimba bya kizungu. Lero ine wakukinda esi eyi mwaka. Sakuba pemo mwe balisho kwa kule wakukinda. Wakukinda esa. Eya, twende babili twe mwenso, kwesu kwa Mulonga. Eya. Twende, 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 twende. Uno mwaka tulekitwe kibale kwa Bamulonga. Uno mwaka tulekitwe kibale. Uno mwaka tulekitwe kibale kwa Bamulonga. Uno mwaka tulekitwe kibale. Uno mwaka tulekitwe kibale kwa Bakinde. Uno mwaka tulekitwe kibale. Uno mwaka tulekitwe kibale kwa Bamulonga. Uno mwaka tulekitwe kibale. Nabafaya, twafika, baba Mulonga, twafika, ati twende baya, twende baya. Baya. Uno mwaka tulekitwa, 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 Akuno ko twapichijile, koko twataine mazubo a kishakulu mwaikalanga mafumu betu myaka ya kala. Nanchi pa yenka uno muzhi wa kala wa kishakulu, twatana'mba paji ne nzubo ya peulu, nanchi ino ke nzubo mwaikalanga bashilikale saka babena kusopa muzhi wa mfumu. Ne pa jino juba ja kisela kya Kibuye Makalakala, olo twataine kuba'mba mu ino nzubo ya kala mwaikalanga bashakulu ne bashakulu, mwane ne bamfumu ba Mulonga twibataine saka batentama monka. Bashilikale ba mfumu nabo saka baimana peulu na kusopa apa kabiji ne kuvimbila mfumu wabo kuchina kumulukuka nangwa'mba kumutula nzhita ku balwanyi banji. Saka tukyangye kuya kwalepa ne, twaita ba Kitumbafumu Mwau kwitulumbulwila bulongo akino kisela kya Kibuye Makalakala. Nanchi ke kisela kya byepi? Kino kisela tuvuluka ke amba kyatendekele bukumo ne, kishakulu kya kala kene. Ne bazungu saka bakyangye kwiya ne, bamafumu baitanga ntongo. Bena mishi nge mbo bajima kajo kabo, ba mu kyokyo kyalo ke kushikulapo kajo ka nsomo kutwala ku bufumu. Yo ba kutwala kokwa ku bufumu, bufumu bwaitila ku miyombo. Yo baitila ku miyombo ne kupupa bashakulu babo ba kala, bafwile kala, bafwila mu bufumu ne kuvuluka kisemi kya kala. Kino kisela mwane kya Kibuye Makalakala, momo kyatala ke kuvulula banyike kusambijilanga yo baimunanga mfumu. Kusambijila banyike yo bakonsha kwilama kulutwe pa bimweka. Kuvulula banyike kwibafundisha ndikelo ya kukindika bakulumpe. Momo kyawamina kino kisela, mambo a kubaka a kwibafundisha mwa kulamina bakulumpe bulongo, mwa kutinina bakulumpe bulongo. Mwana. Watendekejilepo kutwela wajinga mwenyi kata awo waishile na jibumba janji ja bamingilo bafumine ku kafulumende, apa kabiji ne bamingilotu bakwabo kumushinjikinya kutwela mu miyombo pa kuba'mba bakonshe kutangijila akino kisela. Panyuma ya kuba bantu bashonkena, pano kwajinga mafumu kushapata kufuma ku mapunzha ko bafikijile kuya na kutwela kinshindonshindo mu miyombo mwaikejile kine kisela. Mafumu byo afikile ku miyombo, pano batwelele mu muzhi mwajinga mfumu, nanchi muzhi mwafyamanga mafumu kuya na kumwimuna mulunda nabo. Basoja peulu ya uno muzhi nabo kechi bakokele ne, mwane balabilenga bufuku ne mute na kukenkenta na kuvimbila mfumu wabo. Mukachi ka ino nzubo ya kala yatelwanga'mba lukelo, mwane twataine bamfumu saka batentama ne bena kwabo ne kisemi kyabo kyonse, kabiji kwajinga kulumbulula mwayila kine kimye kyo batwelanga mu ino nzubo ne byaingilanga aino nzubo. Ifyalukukitika ni fifi. Ku nshita ya kunuma, ubulwani nga bwaisa, bulukufwaya ukweba ati baye balwishe ubufumu kuli ilye imfumu ilipo. Kanshi kwaleba balya aba ku kipango nelyo aba ku bufumu ukubutuka bwangu bwangu, baishibila limo, no kumfwa baleumfwila limo kweba ati uku kuli abalwani abalukwisa. Kansi kwalukuba ukwisa mu kupekanya ing'anda umwakufisama imfumu no lupwa lwabo. Kansi kwaleba ukumona ikiulu ikiweme nga fino fyenka, basepa, elo baingilamo. Ulu muno umu baingila, emo twita mu Kilamba ukwati ulukelo. Nga baingila mu lukelo, nga mwabona uku kulikele bamfumu na bamama no lupwa ulwa shamfumu, bonse bafisama muno. Lilya bafisama muno, kunuma uku uku twaingilila, baleshinkako bwino ne fichi ne fyani. Babwela babika na maloba, takwalukuboneka kwati muli ne bantu yo, kyali kya kufisamamo. Nga mwaumfwa ifi muli muno, muli kwati mu ng'anda ya kisungu, umwela utalele bwino utontwele. Ulya uwapene ba Lesa uwakufuma ku mushili, alukwisa balepema bwino, tabalekwata ukusakamika yo. Pano, panuma bapwishe ifi ukwikala umwa musango uyu, nga baumfwa aba posonde babeba ukweba ati yo, pano kwatalala. Elo kwaleba impindi ya kweba ati pano kufuma mu lukelo. Ili twakufuma muno, twakuya pano tumilange uku balukuya, uko balukuya mu kusompa utunanda utu twita ati utunkunka, emo balukutendeka ukwikala mulya no lupwa nelyo ne balongo ne babashokolokele abakusunga bamfumu. Kansi efyo kyali kunuma. Iki kisho takifwile kyafumapo. Sombi kilukufwaikwa kyafundisha ku bana na bana ukufika na ku nkulo iya kupelako nelyo ba Yesu bakabwela ikya bubili, bakasanga ikisho kilya iki bashilile isha mfumu epo kili. Kansi efyo kyali mwane. Pano mafumu aile na kupempula mulunda nabo, apa kabiji mwenyi kata ne jibumba janji nabo balupukile kufuma muno mu nzubo ya mfumu apa kabiji ne kubwela mu miyombo. Amwa mu miyombo kwajinga kutwala benyi baishile ku muzhi wa kishakulu, ako ko batendekele kulumbulula nobe mwayijile kazubo ka peulu paikalanga bashilikale na kusopa muzhi apa kabiji ne bintutu bikwabo. Balya aba balukubika palya nga abakusunga imfumu, balukubwesha lipoti nelyo kubeba ukweba ati yo, ikyalo kyatalala. Ilya li babwesha kilye ikyalo umutende ati pali umutende, elo lomba kwaba imfumu ukufuma mulya, elo pano baisa mu kwikala posonde. Na pano posonde kwaleba ukubika ilinga. Mu kisungu kya lelo muleita ati fence nelyo wall fence mwakula. Na mu Kilamba kwaleba ukubika ilinga, babika ifi. Kabili kwaleba ukupanga akapala. Aka akapala, e mwalukwikala nge fi mulukumona, balya abalukumona balya abalwani abalukwisa. Aba amasoja nelyo abashilika baleikala peulu, inkito yabo takupwa ukulala yo. Kulukubona ukweba ati isha mfumu na bantu babo abali mwilinga baikala kelele. Kabili nga twayo kukapa, oti baisa babona kakunka, aka ing'anda iyatendekelwepo. Panuma ya kufuma mu lukelo, kwalilokosa ukupanga tufichi babika filya babika, elo babikako ne fyani. Mwenka umu mwaleba no mupunda no kulala panshi. Umwililye ubulamba. Alya amano apele ba Lesa. Balukusanshika abene ne pa kulala bwino. Mwenka umu balala. Bambi nabo kulya bapanga fyenka filya. Iki kyali kisho eko twafumine. Nelyo lelo mwaikala na mananda akusompa amatafwali ne kuya peulu na malata. Pano mu Kilamba tulukufwaya ukumibula ukweba ati uku twafumine kwali fino fyenka. E bwikashi bwaliko. Kanshi isha mfumu shesu ifi mwashimona ishi, muli amalangulushi na mano tabalubamo ubwikashi bwa kunuma. Pantu nga balubamo ifya kunuma, na kuntangile ninshi kukafita, tamwakamona ukwakuya yo. Kansi iki kyali kishakulu ikyo kisungilwe mu sha mfumu, ukweba ati abana na bana abalukukula bafwile baishiba uku bafumine. Kanshi mwane baminisita, ebwe nkati mwane. Bamfumu kata ba Kalilele nabo baambilepo byambo pa kumona bintu bya kishakulu byo byalamwa akuno kwa Mulonga. Ndeposapo amashiwi ne Senior Chief Kalilele uwa Balamba. Kanshi tuli ku ceremony kwa Mulonga. Ukwisa mu kwishiba ifi twaleikala akale, mu kusambilisha abaana besu aba bukumo ifi twalukwikala akale. E kuno twaisa. Kanshi kino kisho tachakapwe. Tukalukucita fyenke fi, ukusambilisha abaana, nangu fwebo fwe bakulu tukafwe, na bambi pano abaana abalipo nabo balesambilila. Kikalukutwalilila lukoso fyenka fi. Kabili ndelabila ukweba ati, gavumenti iletukitako sapoti ku maseremoni. Gavumenti ilipo, iletukita sapoti pakuti tulapelelwa ifingi, especially ku munani. Gavumenti nga twaeba ati tulombeko umunani, moneni abantu ubwingi. Kine ifi balukucita lulya ku numa ba gavumenti, na luluno gavumenti ubuteko bulipo, buletupelako munani. Tulelisha abantu. Kabili kuli na ba ku chechi bamo abeba ati, seremoni yo buntunshi. Tali buntunshi. Amachechi yambi kukweba ati kulanguluka ifi twalukucita kale. Tali buntunshi yo, ku seremoni takulipo buntunshi. Kulanguluka ifi twalukucita kale. Pantu amachechi yambi baleba ati yo buntunshi mweyako, buntunshi mweyako. Tali buntunshi yo. Kwishibisha abaana ifi twalukwikala akale. Moneni ing'anda umu twalukula. Nga twacitwebe abaana ati, e mang'anda aliko kutubakana. Emo twali ukufyalila ne baana mwinkofu. Nanchi mwane kwajinga kukonkauka monse mo banengejeje kuya na kumwesha abantu bya kisemwa, pakubamba abantu baishile bemwene mwaijile kisho kya buno bufumu. Panyuma ya kuba mafumu bapengauka-pengauka ne kupitangana monse na kumona bya kishakulu, pano kwajinga mafumu kuya na kutentama kwikala pa matanda abo, kabiji kwajinga kwibekaja ku bitumbafumu. Pano bamfumu bene ba Mulonga batendekele kutwela mu miyombo, saka babena kwiya ne bantu ming'ondong'ondo, saka babena kwibembila nyimbo, saka beya pache pache, pache pache, kwiya na kutwela mwajinga mafumu akwabo mu miyombo, pakubamba pano kine kisela kitendeke. Ingebengebe wakimfya yonse, bwana bwa Ng'onyi wenda buwelela. Ingebengebe wakimfya yonse, bwana bwa Ng'onyi wenda buwelela. Ingebengebe wibata pa bonse, bwana bwa Ng'onyi wenda buwelela. Kyo bafikile kwipi na kukanjila pa jitanda, twataine kubamba banengezha ma steps pa kukanjijila pacheche pacheche, nanchi ano ma steps o banengezha kechi ma step tu a madekone, aimenako nambala ya mafumu baikele pa jino jitanda, ne bene bamfumu bajipo lelo saka bakyangye kwikalapo ne. Kabiji pa kwenda, bamfumu baubilenga bafika papa, batongola jizhina ja mfumu mutanshi. Baya pa step ya namba 2, batongola jizhina ja mfumu walondejilepo. Kabiji kyajinga bino. Wano apa nafika. Mutape, mutape. Kiuye magaka, wabangile mafwanikani. Kufuma Kola 16th century. Iliya fumangana ku mafumu abyakwe. Mutendeka, uwenge wa kufuma Kola. Kuisa mukutana papa no pakasensa. Apandi. Kanshi apa. Uno. Kiuye makasala. Kanshi apa. Apa nafika pano. Epa. Epali uyu. Imfumu yangi, imfumu yesu fwense. Kana kambeba. Ka mukula mu malungu. Na munsi ya fyulu. Guest of honor, as the chief is ascending to the throne, pano, apa nafika, Epali mulela sha ngambo, kitwa mu nshila. Uyo walepumpula abantu. Pano epa kwa mulonga kisima kya nkutaushi. Pano epa Kansakala. Kansakala uyo waleya ilyepa ya insofu. Utununa mafwasa. Uno, uno alipempele kibikisha lwendo. Unjimba leto mpango wenaleko. Panyuma ya kupwisha kulumbulula byonse bino, pano bamfumu bayile na kutentama pa jitanda, babwela baikala ne ntente pa jitanda jabo, babwela bumulonga ke bushenke ne kushenka. Pano mwenyi kata ntomesha mu nzubo ya mizhilo wa kijiji kya Solwezi East, apa kabiji ne benyitu bakwabo baishile, pano bayile na kwimuna bamfumu panyuma ya kuba baikala pa jitanda. Pano po patendekejile pano mingilo yavula, panyuma ya kuba kwaikala kwimba lwimbo wa kyalo mu mulaka wa Kilamba. Tindikeni Zambia no kusangalala, tulitote tute mwe tumfwane, bakalwisha bonse bakine, tuli bakakulukile. Twikatane fwese, Afrika ke kyalo kya Kifute kya mbandela yetu, tala ilo twalubulwa, nanti tumvwang'anenga. Pano kyafikile kimye kya kupana kazinde, kupana lwimu, kwimuna mfumu wabo, kuba kitumbafumu kata, abo ba Mwau. Eh, we wangu matali, tekanya, tekanya, tekanya pano. Tekanya pano. Monako, monako, kono kulya, monako. Bakesobolela kokela kulya, ndemwa bo, bo, bwisela kesobona. Ati kaisa Balamba, balikengele. Buje, Kalombo, uba kenta mi muloko ekibuye. Makala Kalombo ya kamunakwe. Akakwe, kakali kulila. Buje, Kalombo. Wamwine wakasesisha nambo kafuta mu kanwa. Abafite impanga. Bana baba shira. Buje, Kalombo. Watu akayombo ka mutima, wakafutile nswambe kawe. Buje, Kalombo, buje, Kalombo. Wakwama ngunga muntakila nshila. Antakila nshila. Ali nshila. Buje Kalombo. Buje Kalombo. Ewe wa kwa chani ku makanzi. Uwanikile ng'ombe ku muka. Uwaisa. Ali nshila Kalombo. Uka. Eya, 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 eya. Buje Kalombo, buje Kalombo. Ewe wapamulela bantu, uwalele nyama ne fiswango. Buje Kalombo, buje Kalombo. Wewe wapasontwa ku manga. Nga wamusontwa muno, ayimina ku munwe. Awe kinjele njo kingisha mapimba. Ife wanjele, ni kintu wamona nakyo. Buje Kalombo. Wagwa wazi nabanzi Kalunga. Kapwa kutwala. Nansuubula bulungu bwa Kampala mu mutima bamba yingi. Buje Kalombo, buje Kalombo, buje Kalombo. Awe pole kanyami janga. Kimani kansi, kimani penge. Kimani jake, tamama wa ikibuka. Mungu shati tala, kasi. Kalubu tabiuru. Angako. Kwajinga ne nyimbo ya kisemwa ya kuja na kulema na bifuka, nobe byo mwayuka kubamba kuji maja a manchancha, apa kabiji ne maja a shonongo. Pano inamfumu waimene kuya na kuteula mfumu, kumufumya pa jitanda pa kubamba akunkuluke eye panshi, kwiya na kusomona apa kabiji ne kupesha kajo. Kabiji kyajinga bino. Bano bakoya, eli balabila na mashini, eli beta na mikunda, eli bakalaba, eli benda, ukulembela kuli kingelengele. Kanga mboka zikamukanwa. Ine mfumu ati bese bashukishe ikyalo, bapaale abaana babo, balukwenda umusetelele, balukwenda umuweme, balukulya bwino, bakwikala ne mutende. Abo bakoya abo. Kelako, kelako, kelako. Kingelengele uyo akoisa. Panini, panini. Mukemuke. Elya syapata. Mukemuke. Mulongo, mulongo bantu. Mukemuke. Yes, that's how we treat in Lambaland. Mukemuke. Sang'amba kabukabukanwa. Kumuyongeseza. Uwo lyekamu lyakwe. Akakwe. Kakoyikulila. Elya. Mwe baLesa, mwe mwalengele umuntu mu kikosha kyenu. Abakatele kya panshi, efwe nse twalumba bapano. Kanshi apa, mwe baLesa, uno bufumu bwa Kibuye Mulonga. Kine mwalitongwele ubufumu, ne bufumu bwonse, pano buno ubufumu. Kine mwalipene ukweba ati imfumu ino itungulule abantu baiko. Aba bantu eba balumbama muno mu chifuto ya Lumulonga. Kanshi apa Lesa alalokesha imfula pa kalyo. Mwamona kano akalyo. Amasaka, tulalima amasaka. Tulalima amawo. Tulalima ne mataba. Na fyonse fyashala ifilya abantu. Kine nga walima Lesa alashukisha umuntu. Pantu wikashiwa muntu kulima, ukweba ati alishe abana ne mwine. Kine kulima. Kansi apa Lesa apana akalyo muno mu kyalo kya baMulonga. Kine tamulipo ensala yo. Lesa atupesha fwense. Kansi kabili Lesa alipene ne fimo fimo ifili ubuki mu mpanga. Monta mu mpanga muli ne masuku, muli ne mfungo, muli ne mashimbilili. Umuntu nga aya mu mpanga, kine alubilamo, ninsi alasanga na kanwa kalyo ako akapangilwe kuli Lesa. Pantu Lesa alipangile ifintu fyonse ifi tulya pano pa kyalo. Kansi mwane, ni muno Bumulonga, kine bwalima akalyo, akalyo aka kano tulelya ubusiku bwa lelo kufuma ku mapeswa kwa Lesa. Kansi mwane, efifi kine nasangalala pakumona ensala tamuli muno mu kyalo. Kabili abantu nabo bonse basangalala. Pantu kulima kusuma. Kana ulyo alekelela ku lukelokelo, uyo elyatumpa akanwa mwiwulu. Kwakubula ukulima ninshi lisha mulilya. Kansi mwane apa kine twashukwa. Twashukwa, twaba ne shuko. Kabili ne kalyo kano kalelyapo ne balunda besu bonse abaisa. Mulandu wa kuya ti Lesa atupeshe. Panyuma ya kupwisha kusomona ne kupesha kajo, pano kyafikile kimye kya kutomboka. Bamfumu apa kabiji ne bantu babo kutendeka kutomboka mu kumwesha lusekelo lwa kubamba pano bantu bakasuluke baje kajo kabo kubamana mijile. Pano kyafikile kimye kya kwamba byambo, kabiji bamfumu mu byambo byabo bebambijileko kuntomesha wibemejileko. The CBD, Central Business District. Mushindamo and Kalumbila were declared districts in August 2015. Today, Kalumbila is miles away in terms of infrastructure development. With the agreement being settled for Kafulabunga as a CBD, we appeal to the new government to speed up the process of establishing a new town in order to spur sustainable development. Our Royal Highnesses should move in one direction, as we have spent six wasted years without any tangible development. Bamfumu Kata Bakalilele, nabo bajinga na byambo byabo bya kwamba ku bantu bapwijile apa kabiji ne bantomesha baimejileko kafulumende bashinkilwe ku kino kisela. Natota ku bena Mulonga fesi, pakweba ati bafwilishe imfumu yabo, mulandu wa ino ceremony. Namitoteni mwe bena Mulonga. Ukwikatana, mwikatene ne mfumu yenu, pakweba ati mulebombela pamo. Natota cine cine. Pano kabili ndelabilako ceremony. Keti bwelele kuno imfumu shimbi ishiliko, ishi tashingachitapo amaseremoni, tendekeni ukupanga amaseremoni pakuti ati abana benu baletendeka ukwishiba ni kwisa uku twafumine, ifi twaleikala ni fisa, baleishiba abana bafye abakufyalwa. Chimbi ndelabilako mulandu wa gavumenti, mulandu wa Solwezi-Kipushi Road, yonse imyaka ne myaka tulalabilako, bakatubikile mu tutala. Kulyanga wa gavumenti nishi nga babika mu tutala, nishi na business ikatwalile ikulu. Ifi batina ukuya ku Mushindamo mulandu wa umusebo ukubipa, balatina myotoka shabo ukufwa. Bakafulumende plizi twamipapateni imyaka yafulisha. Pangenipo tutala kuli uyo musebo. Amafumu ba Kikola na ba Musaka, amaisa balalala pakati. Mulandu wa musebo ukubipa. Popoko wala popoko na kuku. Kabili ba gavumenti, kuli ichi mwatulaile chikulu muno mu Mushindamo. Tuchipembelele lukoso district kweba ati mutupele. Abanesu ba Kalumbila mulibapele, no kumoneka palemoneka. Pano fwebo lishina lukoso ati ba Mushindamo. Nindo, twefwa uno mwaka tupeleni ni pesa apo basalile abene aba. Bapele. Lekeni ndalama. Nga mwafilwa ati fwebo fwemfumu tulukutintana. Mwenka mwenka amwensi saleni ni pesa apo twakubika, tupeleni ndalama, tusopele district. Popoko na webo kukulu. Chimbi natota pali ba gavumenti, pakusambilila abana isukulu ilya lukoso. Namitoteni chakuti ubuteko bwa buno bukumo. Namutota. Nanga batuleyilisha ati babika indalama ku mafuta. Aba mafuta, aba indalama, abashite myotoka balikweteko tundalama. Pano isukulu, umuntu umwe alesunga limbi abana banshiwa bali 10, limbi 6. Takwete ko indalama, eco tabalukusambilila. Pano ino mpindi gavumenti afumya kwati abana balukuya lukoso ku sukulu. Kyakwambula kuli kicho pesa niko. Free education. Ichimbi ichi tulelabilako ni CDF. Fwe mfumu na fwe baletupelako kila mfumu CDF. Leshimfwaya CDF shingi batupela uno mwaka shingi. Na fwe mfumu na fwe baletupelako CDF. Tulewamyako ifipango fyesu. Ntomesha mu nzubo ya mijilo wimenako kijiji kya Solwezi East, ba Dr. Alex Katakwe, nabo bajinga na byambo byabo byo baambile ku mabumba a bantu bapwijile. Naisa pa ilyashi ya masukulu, tuli na Mushindamo Girls, gavumenti ili pa pulani ya kupela amasukulu muno mu kyalo kyonse kya Zambia, ali 120. Constituency yesu ikapokelela pa masukulu yabili. Tukofwaya ati ku southern side kuli ku Mapunga tukwate Boys Boarding Secondary School. Lamba koko kwikimye kupitila mu makosa atupele muli CDF, tuleta upgrade ibe ni co-education boarding secondary school. So lukumbuka so tutampe kuwa ke ndalama sha CDF, kuchita upgrade Lamba Secondary School. Tangwena nayandi amasukulu pakati apo mwane, bintu tukalukonkapo ukushimikwa kuwa ke ndalama sha CDF. Naisa pa lyashi ya clinic. Kuli clinic ku mpunsha ya kukabisa bikulya, iyali pa foundation level. Government yapwishe ukweba ati ilya foundation tulesompa clinic. Ilye mpunsha tulesompa clinic. Umu kwe Chairman ya foundation taikoshala te kabila iyo clinic ileisa. Tukabomfya indalama sha CDF. Kabiji kilolo wa kibunji kya North Western Province ba Robert Lihefu nabo baishile na byambo byabo bicheche bya kwamba ku bantu bapwijile. Lelo tuli kuno kuli Chief Mulonga of the Lamba speaking people. At this point of time, I'm not going to use the official language. I'll use Luvale because Lambas are our children. They are our fathers. Vanatulweke vakwetu vaLamba omu vapwa nakutwamanga hamyaka. Nge vaze vakwiza nakuzunga navo, vapwilenga nakuhakanga masoja javo helu linga valame mwangana wavaLamba. Hakiko ino government yenu yetu ya UPND inakulinga encourage ama traditional ceremonies, mwomwo anakuneha vatu hohamwe. Linga vana vetu vatachikize omu vapwa nakutwamanga visemi jetu hanyima. Tulame cheka nawa chisemwa chetu, mwomwo mwana wosena kechi kutachikiza chisemwa choko afumako, kapwile mwana wambwende koko. Ngunakulinga encourage vosena vafuma kuma traditional leadership, ngwami yetu vana vavo twatela kuzundula chisemwa chetu kulutwe. Pano kyafikile kimye kya kuleta kisungu, saka bamuvweta mu kikwembe, kumuleta ku bainetu, bing'ombe bya bainetu, kasa beya na kwimba, kabiji balumbulwile byo bamufunjile uno kisungu, saka bakyangye kumulupulane. Pano pali ino mpinzi umwana uyu waikala imyaka 4, imyeshi 6. Efyo tufunda kuno kwesu ku Bulamba. Tekuti tuleke ekisolo, yowo. Tukatwalilile abana bose ukwalamika kweba ati bakomfwa. Pali ino mpinzi kabili napokelela batata bae. Batata bakwe kuno kwesu, tulatema, tulalima amasaka, amao. Fyose tuteta. Kabili talilwa kugelwa sa kufisunga. Yowo, yowo, ine. Oyo tukofwayo umutende, ne mwana wangi uywe. Bakitumbafumu mwao bazunzulula kulumbulula nzolo kijoma mwapichile akino kisela ne bintu bikwabo byamwekanyikile apa, kabiji ne mo byatajile. Apa po baji kubanga bakanjila batongola, ke kutongola mfumu mutanshi wajinga pa bufumu. Mambo muno mu buno bufumu bafwila pa bufumu baji 10. Abe bamfumu betu bajipo ke ba bu 11. Nanchi apa ke pa masakwa, po baji kutongaulanga bafwijilenga mafumu, ba Kansakala, ba Kipempele, ba nani, ba Kubingwa, monse baji kutongaula. Ne abo bene po baji batongola, yo biteshenyi, yo twafuminenga ku Kola, po baikalanga bamafumu mwane. Ntomesha mu nzubo ya mizhilo wa kino kijiji wasanchijile bantu bapwijile apa, kabiji ne kwibalaya kuba'mba bakwachishe maboko abiji kulama wija kisho kyabo, ne kwibabulapo mingilo imo yo baketekejile kafulumende kwingila kupichila mu ofeshi wabo. Nemo ndi no kutotela ukukulu kuli bamfumu ba Mulonga, mulandu wa kweba ati twasangwa ku mpunsha ino kuli Chibuye Makalakala traditional ceremony. Mwane twalimono kweba ati impinji yalipichilepo, mulandu wa kweba ati ikyalo kyaliponenwe na COVID-19. Ubu bulwele bwalilengeshe kweba ati ama traditional ceremony ayengi tayali kubako. Pano pakwisa mukumono kweba ati muli New Dawn, ama traditional ceremony atampa ukubako. Kanshi nemo nga area Member of Parliament, Honorable Dr. Alex Katakwe, kuno kwesu ku Solwezi East Constituency, Mushindamo District, ndi ne nsansa pakuba ati namona traditional ceremony atampa ukubako. Apano po papwijile kisela kya Kibuye Makalakala akwa kwa Mulonga mu nkambi ya Mushindamo. Luketekelo lwami ke lwa kuba'mba atweba anobe Bakaonde, Balamba ne mitundu ikwabo yo tujila nayo pamo, tusakwikwatisha mu kutundaika ne kufika ku bisela byonse bya kisemwa bya milaka yetu auno mwaka. Twasanchila ntomesha mu nzubo ya mizhilo wa kino kijiji ba Dr. Alex Katakwe, abo betutewile pa kuba'mba tuye na kukopa byamwekanyikilenga akuno kwa Mulonga. Kwimenako ba Byron Kawisha bakopele, amiwa ne Justin Kawisha na ba Nkambo Mpeshe, shalaipo mwane.